Welcome, welcome, welcome back with me, Ferry John di channel Apakah Bisa? Gaskan lur, asik. Itu baru batul. Apa kabar pasukan-pasukan Bang Pei? Semoga sehat-sehat selalu, semoga bahagia. Konten kali ini katong akan react video-video yang beta belum pernah react sebelumnya di mana pun, in the hoi, in the sky, in the kitchen. Sebenarnya seng ada hasrat untuk bikin konten ini. Tapi ya sudahlah, ini juga atas permintaan, permintaan pasukan-pasukan Bang Pei. Itu baru batul. Tanpa berlama-lama lagi, katong langsung check it out. Oke. Oke. Aha, oma. Oma tunju apa tuh? Oke. Aha. Oh, petunjuk. Oh, oke. Oh, gitu. Aha. Oh, dia cari kayaknya harta karun yang dikasih oleh oma kayaknya. Aha. Yuh, luar biasa perjuangannya, luar biasa. Ih, luar biasa, luar biasa. Sampai segitunya. Oke. Udah ketemu kayak, itu ada tanda-tandanya tuh. Oh, iya, iya. Oke, oke, boleh, boleh. Di sini tempatnya. Oh, udah ketemu. Oke. Oke, apa tuh? Oh, kunci. Buka brankas. Terus? Aduh. Oma mau bagini boleh. Setelah bertahun-tahun, berbulan-bulan mencari apa yang namanya itu harta karun. Aduh, luar biasa. Udah, katong next saja. Itu baru batul. Junior, oke. Senior, siap. Mentor, mentor pelatih, oke. Amatir. Iyo, iyo. Boleh, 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 oke. Iyo. Terus? Hah? Oke. Boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh, boleh. Luar biasa. Aduh. Itu baru batul. Katong langsung next. Aduh, aduh. Yo, jangan terlalu goyang, yo. Enak, enak, yo. Aduh, katong ulang satu kali lagi. Yang bagini musti ulang. Aduh, bagatal. Selalu saja ulang. Iya. Enak, enak, enak. Jangan terlalu goyang, Nona. Ayo, jangan terlalu goyang. Ayo, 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 ayo. Aduh, besar sekali tekadnya. Aduh, tekadnya sangat besar, semangatnya sangat besar, dinding di belakang juga besar. Next saja, itu baru batul. Oke. Oh, ceritanya lagi nyanyi-nyanyi ya. Oke, bisa. Itu apa tuh? Panik. Lanjut, lanjut, tamang, lanjut. Oke, lanjut. Itu balong, orang lempar, orang lempar. Aduh, bahaya, orang lempar. Dong ada sementara manyanyi, orang yang lempar tu memang seng ada pung jiwa seni sama skali. Katong next saja, itu baru batul. Aduh, ini su kanapa lai ni orang-orang? Coba urus lah. Eh, bae-bae. Ya Tuhan Isa e. Sule sambing karong. Katong next saja. Itu baru batul. Oke. Katong mulai dari nol ya. Asik. Enak, enak. Bala, enak, enak, enak. Asik, asik. Enak, enak, enak. Hei, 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 hei. Cak, cak. Ulang, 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 ulang. Yang kayak begini mesti ulang. Nah, oke. Siap. Bala dia, nyong. Katong mulai dari nol ya. Asik. Enak. Cak, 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 cak. Asik, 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 asik. Itu baru batul. Enak, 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 enak. Cak, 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 cak. Asik, asik. Itu baru batul. Lumayan itu untuk membakar suasana pagi, menghangatkan kepercayaan diri untuk bekerja lebih giat. Itu baru batul. Katong next saja, nyong. Katanya kawan. Terus? Kok kayak lawan? Ada gerangan apa sih, kawan? Oke, siap. Iya, gue tahu lu jagoan. Dan gue takut sama lu. Siap. Tapi Oke. Bala dia, Nyong. Bala dia. Ayo, rupa-rupa. Lo bagaya si anjing. Katong next saja, itu baru batul. Oke. Nah. Iya, iya, iya. Coba, apa yang se mau biking ni, Nyong? Apa yang se mau biking ni, Nyong? Nah. Terus, nah, apa yang se mau bikin? Maksudnya apa, bangke? Pi gigi pagar sana. Di balakang tuh seng ada pung apa-apa lai, seng ada pung. Sudahlah, next saja, next. Aduh. Fucking shit. Ma! Ah, oke. Ma, come outside, there's a fucking moose. Oke. Or a buffalo or some shit, they're fighting. Where the fuck are you going? Oke. Ma! Holy shit! Ancor, ancor. Baku pukul ancor. This is some fucking National Geographic shit. Ma, call a fucking cop or the ASPCA. Panggil polisi capat, panggil polisi. Bapa kami, nyampe dong baku tikang rame. Capat panggil polisi. There's animals fighting in the front lawn. Panggil polisi capat. Panggil polisi, nyampe dong baku potong ancor-ancor. Katong next saja. Itu baru batul. Ya Tuangala, rusak jalur, rusak jalur. Coba ulang satu kali lagi. Masuk ke lubang yang sama. Next saja. Itu baru batul. Ah, coba, Nona. Coba tes, kasih tau dong, Nona. Ah, enak, enak, enak. Enak, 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 enak. Cek, cek. Cek, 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 cek. Enak, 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 enak. Ulang, ulang, ulang. Yang begini musti ulang. Bagatal. Kasih tau orang-orang, Nona. Bala. 3, 2, 1, go. Enak, enak, enak. Asik, asik. Cek, cek, cek. Aduh, itu baru batul. Katong next saja. Luar biasa, luar biasa. Nah, bagini boleh. Aduh, mantap. Maling mobil, mobil malingnya ditinggal. Terus, panik gak, panik gak? Itu ada orang di dalam itu. Ada orang di dalam itu, coba satu kali lagi. Maling mobil, mobil malingnya ditinggal. Terus, itu ada orang di dalam itu loh. Tuh, ada orang dalam itu. Panik gak, panik gak? Ya paniklah. Katong next saja, itu baru batul. Ai. Hei, hei. Aduh. Jang talalu deka. Aduh. Jang talalu deka. Aduh, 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 aduh. Ah. Sampe kanyang, anjing. Sampe kanyang tuh seng maeng-maeng. Ulang satu kali lagi. Itu baru manis. Tuh. Nah, itu dia. Aduh, memang, memang. Hei. Aduh. Gigi kelinci e? Bagus e? Enak. Aduh. Jang talalu lama, jang talalu lama. Iyo, iyo. Aduh. Baguslah, bagus. Yang bagini masih pink. Dia pung pintu di belakang tuh pink, warna pink. Yang bagini yang bagus sebenarnya daripada yang sebelum-sebelumnya. Oke, jadi bagitu dolo katong pung konten di hari ini. Semoga terhibur, semoga menjadi penyemangat dalam menjalani hidup dan kehidupan lepas hari-hari. Itu baru batul. Buat pasukan-pasukan Bang P yang su nonton, jang lupa like, komen, share, subrek, transfer, dan nyalakan tombol lonceng yang ada di bawah sana. Oke? Thank you banyak. God bless you and say goodbye.